Ayu, yabai juwi unuimagmi Photoshop, bachik programa, wajuk foto takatai, corta, editot nunu, yabai juwi unuimagtaji diisa video tutorial juni. Nagkamami, primero un archivo wetatme, dekam nuevo susam, ujaitatme bachik ventana nuevo, ujaitatme. Ujai, ya. Ju aina, ju parte nunu herramientas utilizo awagtatag nu, ju ainai takastaji. Yabai dekatkau nagkamami, exportami bakichik foto cortoakmi, abrir tabaunum weme. Escritorio, marca, egakmi yabai foto aidau. Escritorio egakmi, ya, foto tuwi batsata nunu. Dos fotos ani, mi dos foto carpeta seleccionamiku asam. Por ejemplo, yabai jutikatai, juni cortami titi, a ver. Nuwi corta el señor, no sé. Jutika abrir tusam. OK, sattame, jutikam junik wantinti. Junik wantinmatai ame tsupiktag takum susam, juwi sattame, jutikam juwi corte kattame, tsupiktag takum. Jutikam marcam. Jutika tsupikta, ya. Junik tsupik jiinkittawai. Junik tsupikmatai juna ame japiki piktag takum jutikam, arrastra jukim espacio blanco awa imannia akupkattame, jutika jukam jiinkittawai. Junik jiinki ame betek achiktag takum, Control T susattame, jutikam junik jiinkimtai jukim ame jukittame. Mamiki jutikam, yesh muun ematag takum jutikati, muun ematam. A ver, ejemplo, algo así. Buati. Enter sattame, jutikam juwi juwattawai. Tikich diismi, juna eliminar jutika, bachik animación ayaki diismi, wajuk takamain aita animación, que es no. Suprimir tusam megkaekam jutika sakam, juwi weme, yabai jusam marcam, juwi clic sattame, jutikam clic susam jiinkimtai, foto aidau juwi megkaekam. Ejemplo, estilo, jutikam. A ver. Juwi atmi, borde takastaji nunu. Jutika una vez pinta juwi, bastante estilos tabau nuwi, juwi fondo más o menos foto ati takum, a fotos tag takum nuna egaka diisam, nunu. Por ejemplo, junina takastai, jutika takasuasan, juwi cortamuna, japiki jukim juwi tatam, juwi tam, Control T tibaunum egakam jukim japikittame, di rastari. Jutikam cerca foto recortoaka enter. Jutikam editoaktag foto. Tuja dekatkau dos foto tani mi bastante foto diferente. Foto shiig editomaina nuna diisam seleccionar bushin asam. Por ejemplo, wi apusatai tumajame nu. Atak archivo nuwi abrir. Jiin playa tana yaa apusan, OK juwi susattame, jutikam foto ni, dekatkau juna cortamuna japiki jukim nuwi akupkata, juwi akupkamtai jutika foto jutumain. Jutika foto. Ahí está. Tumain asa jutiksam foto editotai. Fondo apusam nintu foto jutikam. Una vez ame jutikamiukum nuka, yabai jutikkum ame letra egketu me tum. Jutikam bachik apujtustag takum nuwi marcam. T sata, nuwi jiinki. Nuwi amina daag marcam, por ejemplo, wi daagmeji Juan. Por ejemplo, daaji Juan. Jutika nuwi tamaño letras, algunas letras unos 30, según wi diisan. Jutika nuwi muuntan, muun dushi más utag takum nunash egaksam muun emamain, jutik Jutika ame central takumesh wakegam. Estilo juki ame nunu disam. Bueno, curveado ame ju apusam, letra, letra disam. Apustatme ju más o menos letra curveado, jutika apustag takum diferentes tipos de letra jutika. Apu tiene, ¿ve? Tipo, elevado tawa, nuniachkum ninguno, ukuakum normal, normal apusam. Letra color yapajiatag takumchakam juwi awai, bueno. Juwi eso también cualquier color, jutika juwi, ok, jutika juwi colores yapajiata, ju yapajiatag takum. Tipo de letra yapajiatag takumchakam aatsam, bueno, juju así, sombra. Tipo letra, egakam tipo letra wakegamu, más tuke en medionum disam, tu manera, ¿no? Jutika. Jutika takasta, ¿no? Bueno, a ver, juka, bueno, takatainai cuadros, dedo, dedoshkam, aatsan pinturas. Apukat dinero, fondo. Tikich. Jushakam herramienta utilizotai. Juwi ame, por ejemplo, wakegam juka aditme fondo. Por ejemplo, apusatai. Nuwi egketai. O sea, wajuk ame dispersión ati tusa wakegame, ¿no? Ame envía, ajá, envía tupajaya, apustag takum según ame manera wajuk wakegam nunu. Disam. Wishkam eke takatainai. Ejemplo, jutika markanu, ya kare jutika markanu. Ejemplo. Capa yainamji. Herramienta, ¿no? Jutika markam. O sea, diferentes formas takatainai juka. Nunika, más o menos wajuk takamainai nunu disa, dutika takamainai. Ya, sí, lo que va. Ya, juna herramienta es el lápiz, juna takastag takum reglas utilizokta, también, ya ve, utilizando, utilizo, ya, con bordeado, ¿no? Ya, ju ame recorte tag takum, wakegakum, jutika markam, recortokta. Por ejemplo, en ese caso, wakegam bakichik. Cosa ame solamente editakum, jutikam chakam editam, juwi sacam recorte jutikam, juwi bueno. Historia, juwi así almacenar y todo ame takagmau, nu ame sacakum. Wi, por ejemplo, jutikajai, sacajai, letrajai sacajai. Egkeanu takatai. Nunu tusa takatai. Ya, juke importante, jutika cortado, editotai, tanto que importantejai. Una vez wi jutika cortan guardotag takun, un archivo nuevo. Nuevo, bueno, elegiktajai PNG. Tuwi guardattaj, guardar, nuna wi guardattajai documento, de manera escritorio, ¿verdad? Nuna documento Photoshop también exportamainai. Nombre apusatatji, ¿no? Por ejemplo, pongo aquí. Mi edición, mi edición. Tusan PNG, formato PNG, guardar, nunik aceptar. Una vez guardam, carpeta mamikia guardamu, nunu disam, jutikam juwi awai wi guardamu, Photoshop también. Ya aparecían, wi guardamu nu, a ver, juka wi guardamu mi edición. Jutik, jutik guardam editotai. Nunika, por ejemplo, wi una vez takasagnuna tikich forman ju uchuchiji ainau, jutikajai. Wakegakum bakichik capa ju markam. Ju letrashkam, jutika markam capa aina nunashkam. Wi juna uchuchijin ju, bakichik ati, una sola ati takun jutiktai. Control T markatai, markatai, jutikan seleccionan. Control E. O sea, una sola agrupojai, bakichik. Ya ve, juka modificomainchau, una sola. Buchitmainchau, una sola agrupo. Ya ve, juna jutikan mi foto bakichik jukin recortar foto dutikmainai, recortomainai. Anu juka foto jutika juka. Jutikam, juni wii recorto jutika foto jutikainai. Foto recortatag tusam ame, por ejemplo, bakichik egkegan nunu, tusam ame egketa. Atum shiig recortagtajum. Con paciencia, shiig duka atum disa recortomainai, por ejemplo, ju yapin ju, tusan recortoktajai. Jutikajum, atum recortotasajum shiig disjum. Recortoktajum juka. Tsupikam, jutikam iniajai. Atum shiig cortotasajum, dushakam shiig cortajum. Takau asajum. Más o menos jutika una vez, atum shiig tsupiu asajum tsupikjum. Una vez jutika cortajum duka shiig disjum tsupikjum. O sea, pegkeg. Una vez jutikam ame, ya ve, nuevo imagen tsupiktasam ame exporto jutika wajuk nunak egketatme. Egkean tsupikam egketatme wi egkeamunum, ya. Ya wi egkeamunum, nuevo ventana ujakam egketa. Egketa takatai. Ayu, juna pipish compartiajime, atumesh disa unuimagtajum tusan. Sirviatatme algo, atumesh más disa técnica atumesh aplicatajum. Ju takat takastajum, jutika aan investigakjum, dutika más unuimagtajum, imatika. Compartiachijum pequeña compartiajime tusan. See kuashat.